Zin Rohingya ókkol dágiye goi, ítara zobin inor de asé, ére honíkka fai no goríbolla, honíkka gór no bandíbolla, honíkka zaga inor kobza no goríbolla, Aung San Suu Kyi zomanar maze de asé, Aung San Suu Kyi ye mana gorí dil. Rohingya ókkol dágiye de zobin asé, ítara zaga zobin asé, ítara honíkka ítara háli zaga gudó óite, ítara zaga zobin óite, bíça óite, alu zobin óite, honíkka keti zobin óite, honíkka inor kobza no goríba, hín e durot tók. Zodi honíkka inor kobza goré de óile, ítarare action luwa zaibo. En hoiyóre de asé, Aung San Suu Kyi de asé, íba ye elan dil de asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára ze zánnar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte rakók, ettefak de unity maze rakók. Onar meberi metali Allah céba gorí dók, inshaAllah, biiznillah. Amin ya rabbal alamin. Yar bade yián de ekkán Borma zubanor, Myanmar Now hoó de ekkán media, Borma zubanor. Hóbor yián de asé, añí goto macor maze, Allah tokriban, añí onorare torjuma gorí dilam de, endilla asé, yián hóboror maze uri aiccíl goto macot. Hóbor óilde Rohingyar beci bura hóbor. Arkanor zominottu ze Rohingya ókkol de asé, dáiyore, Bangladecor zominor maze aiyore refuji bani óiye, ítarar zaga zomin ókkol zin táki Arkanor maze, in de asé, militari ókkole de asé, kobza gorí félaibolla, kobza gorí ore de asé, théng gorí ore, militari zomin banai félaibolla, hári loibolla buli ore ítara de asé, Parliamentor maze miting goijjé. Miting dibar maze de asé, Arkanor hókumote yó sát diye, Parliamentor miting, Parliamentor de asé, yián fas goijjé de, Rohingya zomin ókkol théng gorí félon, hári loi félon, militari zomin buli hoiyóre. Yián de asé tara zuite zuite de asé, Parliamentor maze Arkanor hókumotor de Parliamentor ziba Naypyidaw maze eriya miting goijjé de, de asé tara bekkúne mili zuli iba miting goijjé. Ó Rohingya zominore théng gorí hári loibolla. Buzóne? Te yián babot de ére leké de, Rohingya ókkolor de asé zaga zobin, 700 ekor tunor beci zobin de asé, Rohingyar zobinore militari ókkole de asé, militari zaga zobin banaibolla hári loiyore de asé, théng gorí ore, militari zobin en hoibolla buli tara de asé, en hoór. En hoibolla tara iba eggúa plan loiye en hoór. Théng gorí féler en hoór diriya. Rohingya zobin 700 ekor tunor beci zobin, militari zobin buli hoór de asé, militari ye théng gorí féler. En hoiyóre leikké. Yián iccu leké de Bangladecor maze dágiye goi de asé, e Rohingya refuji ókkol. Ítarar de asé Lumuye óite, Piyaye óite, Sipaye óite, ítara hár kisímor zedukkún Naga ókkol asé, in bekkún hoó de cóñgi goi bekkún de asé ítara mani hárai félaiye. Ítara elóm óite, ítara tijarot óite, ítara de asé insan óite, ítara de asé foicá óite, ekkán ziyan bóbicót accíl, in bekkún hárai félaiye de endilla hoó de Rohingyare, aijja de asé, militari ókkole de asé, ítara zaga zobin din de asé Arkanor maze táki goi. E zaga zobin hín de asé, militari zobin buli hoór de asé, militari de asé, théng gorí féler, en hoiyóre de asé leikké. Yián iccu leké de Rohingya ókkolor 700 ekor tunor beci zobin de asé, théng gorí ore de asé, zalem militari ókkole, militari zobin buli hoiyóre de asé, ítara, Septemboror mac, goto giyé de Septemboror mac, ahéri maze de asé, ítara Septemboror mac de, goto Septemboror mac de Oktoboror ahéri foijjonto de asé, ítara eggúa cúwa sáñti miting goijjé, buli luwa ore miting goijjé, mani maincé hoi no fare. Buzóne? Ítara Parliamentor maze, ibar maze añí goto bar torjuma gorí diyanor maze leikkíl. Arkanor hókumote sát diye, Parliamentor maze, Naypyidaw maze, Naypyidaw hókumote de asé, ítara bekkúne mili zuli, ítara cúru gorí miting goijjé de, e Rohingya zobin de asé, in hári ore militari zobin en hoibolla. Ziyan tara cúru gorí ore miting goijjíl, yiánore de asé, Myanmar Now hoó de, e media iba eriya hóbor ziyan tú hoór, iba hoó de hondilla, yiánore tara din cúru gorí miting goijjíl. Yián hoó de, e Myanmar Now media iye de asé, faiye, en hoiyóre leikké. E faiyere ítara zahir gorí de diri hóbor maze. Yián iccu leké de Mongdo cóoror elakar Andang, Minglue, Myosuji, Zammunya, Onsoping, e fara iín de Butidongor elakar, Allicom fara, Butidongor elakar Allicom fara, Rohingya ókkolor zobin 718.87 ekor zobinore de asé, militari zobin buli hoiyóre de asé, militari de asé, théng gorí félaibolla buli ore de asé, ítara faisala goijjé, mani mocuwara goijjé, en hoór. Buzóne? Tóile yián goto macot añí de asé onorare buzái di dilla asé. Te ehón de asé ítara iba militari ókkol loi de, Arkanor hókumot loi de, Naypyidaw hókumot loi de asé ítara mili zuli ore bekkúne, iba Arkanor hókumote tela diye, Naypyidaw hókumote de asé bekkúne mili zuli ore de asé tara e Rohingya dágiye de ítara zobinore de asé, hári loiyóre, militari zomin félai félai, singiri félai félai buliyóre, ítara fáisala goijjé dé bútore bútore yían de asé, Myanmar Now hoó de midiya ibáttu, hoó de ibáttu tuli ain yían hoó de. Te yar baade asé, arekkán hóbor maze aró likíl de, zin Rohingya ókkol dágiye goi, ítara zomin ín ore de asé, ére honíkka fai no goríbolla, honíkka gonda bandi bolla, honíkka zaga ín ore kobza no goríbolla, Aung San Suu Kyi zomana maze de asé, Aung San Suu Kyi ye mana gorí dil. Rohingya ókkol dági goi de zomin asé, ítara zaga zomin asé, ítara honíkka ítara háli zaga gudo óite, ítara zaga zomin óite, bíça óite, alu zomin óite, honíkka kéti zomin óite, honíkka ín ore kobza no goríba, hín ore durot tók. Zodi honíkka ín ore kobza goródde óile, ítarare ekcon luwa zaibo. En hoiyóre de asé, Aung San Suu Kyi de asé, íba ye elan dil de asé. Te ehón militari hókumot or maze de asé, Aung San Suu Kyi r elan yían ore fe gorí félaiye. Fe gorí félaiyoré Rohingyar hókum, mane Rohingyar zaga zomin ore hári loibolla, ítara bútore bútore de asé Arakan hókum loi de, Naypyidaw r hókum loi de asé mili zuli, ítara Rohingyar zomin zin nam dóijjiya, Andang, Mondor hári maze Andang, Minlwe, Miyusuji, Zambonya, Aungsaping, héçe din nam dóijje héçe adde, ar busi de elakar maze, ar Lisong, hóde Lisong fara de asé elakattu, 718.80 7 ekor zomin ore de asé, militari ye kobza gorí félaibolla, ítara de asé, endilla fáisala goijjé hóde. Te Allah hefazot gorouk, incállah biiznillah, Rohingyar hók zodi, Rohingyar hók dóile incállah biiznillah, Rohingyar hók incállah biiznillah, Rohingya zodi kucíc goródde óile, ettefake de unity ore zodi nizor hók olla buli kucíc goródde óile, bazi ókkol, onorar zobin, onorar zaga, onorar gór bari, onorar dec, añárar hók, onorar azadi, incállah biiznillah bekkún aibo, zodi añára mili zuli ore, Allar nam loi ore, Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore ai zodi añára kucíc gorí dóile, mili zuli ore bekkún ettefake de unity ói, Rohingyar hók, Rohingya tu hámaka fa foribo, ítara ze torilla goribo, gomela thík ókkole, Mog, Buddhist ókkole, ín hono dino tara hái no faribo. Lekin ekkán hotá, mor bái ain, añára onora bekkúne buzíyo zaniyo, lekin añára goríbolla razi ói de. Añára nizor báiyor ducmon no buzí, báiye báiye añára de asé fosad no gorí, añára lettoi gorí, mili zuli ore bekkún, ettefake de unity ore añárar hók olla buli lori. Zodi añára no lori dóile, bazi ókkol añárar de yara de insan hók ziyan oinno oinno koum ore dila ziyan de asé añárar ekkán thaim de hók accíl. Hé, yián de foila hári loi félaiye. Yián hári loi genocide goijje. Genocide goijje decóttu durai diba de añárar zaga zobin zin asé, ín ore de ítara kobza gorí félaibolla fáisala goijje de bazi ókkol buijjó né? Edika hotá óilde. Añárar zaga zobin zin asé Rohingya ókkole hín ore de tara hái félaibolla. Militari zobin e hoiyóre de asé tara kobza gorí félaibolla fáisala loiye de. Tóile ínor hál ki zano né? Ínor hál añára bekkúne mili zuli ore Rohingya zetukkún asó maiya fuain, morot fuain, bura fuain, gura fuain bekkúne mili zuli añárattu hók olla buli lora foribo. Zodi no lori dóile añárar hók de insani hók hári loi de yián badiyo. Añárar zaga zobin zin asé ínor de tara hái félaibolla plan loiye hái félaibo bazi ókkol. Afosor maze añára báile báil no lori. Bekkúne lettoi gorí ore añárar hók olla buli lori Allar de Allar nobi hoiyé de torikar uore aire bazi ókkol. Tóile añárar hók faiyum. Zodi añára zodi na trek ói dóile, agor dilla zodi añára zadar gatete, añí doñr, uite añí doñr, añí en hoile, Rohingyar zaga zobin ore de sáf gorí zaibo, Rohingyar mani hók hoirar. Kiyamot aibar Rohingya koum de asé, uggwá koum hoiyóre duniyar maze oinno koum dilla gorí soli no fariba. Tolla hoidde, bekkúne buzi sinti ore bazi ókkol, hás gorí murubbi ókkol. Nizor public ore awaz do. Nizor public ore awaz do. Gulamittú azadi óiyore azadi zindigi goríbolla, azadi zindigi goríbolla dawot do bazi ókkol. Ar ín no. Onorar zin goror hín koume fakka gorí zane. Onora koumor hók olla goródde no, onora nizor feçolla de zaibolla goródde, oinno oinno decor maze zaire onora settle ói bade. Ín fura koume zane. Ar dukabazi, dagabazi koum loi no goijjo bazi ókkol. Onora koumor murubbi hísabe, onorare koumor murubbi no banaile, murubbi hísabe no banaileyo, onora zoto nizore nize murubbi hoi dawa goror, onora hók adai goro. Hók adai goro onora. Koumore hókkor awaz do. Koume goribo, zan hon koume dibo. Onorattu diya no foribo. Onora sirif koumore ettefak de unityr rasta dahái do. Azadir rasta dahái do. Incállah biiznillah, Allar modot loi hoidde, añára zodi, murubbi zodi endilla awaz dóile zendilla, Bangladecor Cek Mujibur Rahman Allah yarhamu, íba ye awaz dil de endilla zodi awaz didde óile, añárar murubbi ókkole incállah biiznillah, Rohingyar hók, hámaka Rohingyat fa foribo. Buijjó né mor bái? Allar de Allar nobi hoi torkar aiyóre, añára bekkúne mili zuli ore, lettoi gorí ore Rohingya ókkol, bazi ókkol, añára hók olla buli lori zaiyum. Incállah biiznillah, zalem hókumot zetólla goribo gorok goi, Rohingyar hók no dine. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.